तो राम राम पामणा, किधर कई चाली रियो, कई चाले नी चाले, वीडियो जरूर चाले। तो आज मूं आपे खवाड़ूंगा एक ती एक रेलिया, पर पाणी तो पड़ी नी रियो, रेलिया किधर करां, हां पे। टूटा हुआ साज हूँ। शंकरिया, हमें खुशी हुई तुम्हारी स्टील बॉडी देखकर, और तुम्हें भी यह जानकर खुशी होगी कि आज से तुम हमारे साथ नीमच बॉर्डर पर काम करोगे। यही शंकरिया का हाथ है कातिया। देख्यो शंकर दाए, बापड़ा ही बाबी ऊंची राव्या के मो बीड़ी पीवा दो रे, नी तर कदा के परमेटा की फेर दूंगा। यही शंकरिया का हाथ है कातिया। अरे तू बंद वई जा रे कातिया, नी तर थारी यांच हेकी दूं सब बाट्या। मस्त जोक मारा रे, हंस रे हलकट हंस। तुम अपने आप को समझते क्या हो? नहीं बताऊंगा। लो, देखी लो एक और बा। यार, काई कर रिया थी नौजवान छोरा? काती पाड़ रिया यार थी ना बूढ़ा बूढ़ा में बूढ़ा। तुम अपने आप को समझते क्या हो? मैं नहीं बताऊंगा। मत वताड़ो बस, तो मत वताड़ो, काट मत वताड़ो हो। बापड़ा भाषा ही पूछी रे बाद में, वणी की रील दा पियो दादा तू। अरे बस कर भाई, ओ पागल कर दिया, पीछा छोड़ दे। तो दोस्तों, थाके हामे आज मूं एक असो केस लायो, जणका गुनेगार को पत्तो सीआईडी, सीबीआई ने एसबीआई, यहाँ तक कि अपने गाम का पटेल भाई लगाड़ी रिया है। तो देखो। क्या नाम है आपका? उदल। उदल, ये सब ये कह रहे हैं कि हमने कबड्डी खेली जो उदल ये चूंटिया भरता है। ओ थारी तो, चूंटिया भरता है। Very dangerous. इसका मतलब समझे दया? सर, मारे भी पेली आंख के लागी। अच्छा, तो पहले आँख के लगी कि लबूरे भरा थोड़े ऊपर है? अच्छा, बता, आँख के लगी पहले कि लबूरे भरा? सर, लबूरे भरा। सर, मुझे ऐसा लगता है कि ये रौनक जो है ना, ये लापर वेड़ा बपार रहा है। अच्छा। सर, यार, हमको माजो पसंद आयो। देखो, माजो तो सर, मारे लागी। तो हम दोनों भाई, तेरी भी गलती आ रही सामने यार। कोनी सर, मम्मी की कसम। नी नी सर, मम्मी की कसम ती, काई वे, बाई का खबर नी। तो इसकी आंख के कैसे लगी? सर, अटे यो ने, यो माद्यो बसड़ा है। कौन सा माद्या? माद्या को यहाँ लाओ। या काई वात है, वणका माँ बाप ने अतरा प्रेम ती उणको नाम मादू राख्यो। ये माद्या माद्या क्या है यार? ए रोड़ा। थारी बोई की। ਹੱਸਦੇ ਚਿਹਰਿਆਂ ਦਾ ਮਤਲਬ ਇਹ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ ਕਿ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕਦੇ ਕੋਈ ਤਕਲੀਫ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੀ। ਉਹਦਾ ਮਤਲਬ ਇਹ ਹੁੰਦਾ ਕਿ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਤਕਲੀਫਾਂ ਨਾਲ ਡੀਲ ਕਰਨਾ ਆਉਂਦਾ। बिल्कुल सही। बताएं, आपने क्या देखा आपके घर में? सुबह मैं उठी, ने देख्या तो वो तो पगलिया मंडी रया वहाँ, बारणा के वहाँ। ओ थारी तो, पगलिया मंडी रया। फिर क्या हुआ? आपने किसी को बताया क्या? मैंने बताया, मेरी लाड़िया को बताया, के ये कई मंडी रया, ये कई है, ये कई है। पर लाड़िया क्यों वताया यार माँ साहब? मो बताना था नी यार। तो कियो, ये तो कि माता जी का पगलिया है। अच्छा, आपको क्या लगता है? अब मारे लाड़िया लागे। यार, यो रिपोर्टर ही सवाल गलत पूछी रियो यार। अभी न्यू पूछ्या कि क्या लगता है, तो उणको तो मतलब योच व्यो ना कि यार के लाड़िया लगती है। नहीं नहीं, ये जो पैर के निशान है, ये किसके हैं? आपको क्या लगता है? आपको लगता क्या है, किसके ये निशान है? के माता जी का ही थे। देखो पामणा, अणीच वात पे कमेंट में लिखी दो, "जय माता दी।" तो पामणा, आप यो वताड़ो के अणी वीडियो में कतरा खांकरा है। आपकी स्क्रीन के ऊपर ये रहा। 7 करोड़। यार, अणियो मैं एक कने दे दियो। रोज दन में पेली पेला उठी ने रील बणागा, ने फिर मुंडो दुवे आ रियो। The story of a gangster. ये दिख्या गैंगस्टर, आका घर की सब हांकला हांकला पैक करा करी करी। कई अपने उदल हरीको आदमी मली जाय नी, तो चूंटिया भरा भरी करी ने लबूरिया पाड़ दे यार। तो बस पामणा, आज की वीडियो में अतरोच। और हाँ, अगर आपे वीडियो नामिक, जी हाँ नामिक, नामिक भी हाउ लागी वे तो लाइक कर दीजो और सब्सक्राइब कर दीजो। और हाँ, सबती मेन काम, नीचे शेयर को बटन आई रियो है, उण पे दबाई ने लिंक कॉपी करी ने व्हाट्सअप स्टेटस पे लाखी दीजो, ठीक है। बाकी मूं मलूं आपे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय रुगनाथ।